ये आलसी मांगुड़ा, माता पे दन आई गयो, कदी उठेगा? उठ, उठ। अरे उठी तो गयो, क्या जानो तारे? यो तो कोनी कि मैं तेरे घर में इतरा दन बाद आया तो सा पानी करे ने बैठाड़े माए, हैं? आलसी हाड़ो पक्को उत्तो कत को। काले तो पटेल बा के वहां दुन्ना का दुन्ना उठाई जाता ने, ने फिर सा की कमी पड़ी की तारे? अरे, मने तो खाली दो दुन्ना खीर का प्या, ने थोड़ी पकोड़ी खाई ली। घनश्याम ई देख्यो कोनी तने, आका 40 दुन्ना खीर का प्या वन्ने, एक बाल्टी पूरी वन्ने होड़े मेल दी थी वणके। जगदीश पटेल बा के वहां खीर को टारगेट फेल हुयो पहली बार। हाँ रे, मारे यहाँ तो पूड़ी बक्के नी आई। ने स्कूल चली गयो तो जो हमारी मोड़ा छुट्टी हुई, जो मोड़ा आयो तो परोसा में ही आधो अधूरो काम तो निपटियो तो। ले, घनश्याम ने तो खाली 40 दुन्ना प्या, वो कंगेटा ने तो पूरा 60 दुन्ना प्या। जगदीश पटेल बा के यहाँ को टारगेट फेल हुयो है खीर को, ने पकोड़ी मातर खाई गया भी। करे ऐसा कई पैदा हुआ था वन्ने में भूखा ज बेटा कई। मांडा का टारगेट फेल करे तो बात ही जमे, पण पतरा का टारगेट फेल कर दिया ने। ये मारा बा। अरे वाणी खंगेट्या को दुन्नो तो देख लेतो तू, रब्बड़ भी होतो रब्बड़, गिल्लो गट। तीन तीन चार चार दुन्ना वगाड़िया वन्ने। जदी खीर की पूर्ति वी वणके। क्या पूर्ति वी उनके? वो तो खड़ा करने उठायो होने जबरदस्ती, वन टाइम पे उठ्यो, वरना वो उठवा रहे तो आज पूरी खीर उइस खाई जातो। अरे बा ने आयो वन टाइम कीरो तो के मारे तो पकोड़ी थोड़ी खाई यार, तीन चार बार इस पकोड़ी आई ने छह सात इच पूड़ी आई, पर खीर भी वणा गोड्डा था ने बक्के खावन दी मु, हैं? खीर बक्के आई री थी, वही बक्के नी जिम्मा दी। कई करो करे ऐसा सोरा को, हैं? करे मांगू, तू ये बार उठ्यो ने, थोड़ा खान तो नींद में होगा, सा वा मंगा ले तो, आपड़ा तीनी की नींद उड़ी जाएगा। देख, मारी मम्मी घर आई कोनी, ने सा तो अपना ही बनानी पड़ेगा। ने मारी मम्मी की रही थी कि सुला के ओड़े में जाजे, ने आपड़े पत्ती हईस कोनी, अबू का नस कोनी। अरे वाह रे मंगता वाह, काजे काजे तो थारे घर की सा पातो। अरे पैदांग रे, ऐसी टेंशन कई बल्ले, मारी मम्मी तो आंदे एक बार। एकादी दणी गठिया घर में साला, सा वा प्याऊंगा क्या? देख क्यों घनश्याम हो गयो। कई यार घनश्याम, आणि खंगेड़ा ती पासे रह गयो यार। 40 ही दुन्ना प्या, वाना तो पूरा 60 दुन्ना प्या है। हाँ, 60 ती नरा ज्यादा प्या वने दुन्ना। कई बात कर रही यार, मु तो मारा भी कौन थी, वरना वण का दो गुना और दुन्ना पेतो मु। ने वैसे बार मार थोड़ा अजीरण चाल रहो है पेट में, तो थोड़ा कम ही पीतो यार। जदी यार मु असो यो कंगेटो आणि घनश्याम ती आगे कदरू निकली गयो पहली बार। हाँ यार, मार थोड़ी तबीयत डाउन चाल रही है यार बार। ले मांगू, अबे तो सात जना हुई गया आपड़े, अबे तो होने ही ले सा, तो तो मनाता भी आवे। थारे आसी डीले सा आई री यार, हैं? घर वाला ने पई कोनी को तो, अशो भूखो ज बैठो तू। ने पानी में तो नटे कोनी, अशो मंगतो समझ में लियो तने मु। चला, मर गए रे पई ना हो तो सा। हाँ ले सालो, मारी घणी इच्छा वी री यार। तो करे गठिया, अबर तक थारे मुंडो नी खोलियो, हैं? कई यूं समझ में तने, कि मैं थारे घरे सा प्या बले ही जाता। नी आवा थारे घरे हो, तू केवन टाइम भी नी आवा। चल चल, अब मारे घरे सा पी ना आवा। ले, चलो चलो। ए, असी क्या की उतार लगी थारे? अरे दर्शका ए तो की दो पेला। हाँ यार, मैं तो भूली गयो तो। दर्शकों, अगर वीडियो बढ़िया लगी हो तो लाइक ने सब्सक्राइब कर दीजो। ने आप भी आ जाओ मारे घरे चाय पियो भले।